Mashikuna, Wiñay Kawsay kamullapi kichwa kawsayta, shimi rimayta yachakunkapa alli shamushka kapaychi. Kay rikuchi kamullapi 10 shikan shikan hillaykunata, imashina yachana ukupa, chuyayankapa, llamkana uku, yanuna ukupa, wasi ruraypa, chakra kamaypa, takina, sirankapa, shinallata apari kancha, ñanpuri unanchakuna, inti llikapa chaskakuna, shuyu pankawan shikan shikanyachishkatami taripankichi. Shikanyachi pankakunapika kichwa shimipi hawalla yachakunata, castellano shimipipash imashina rimanatami taripankichi. Shinallata shikanyachi panka puchukaypika código QR chaypi churashpa, mana kashpaka linkta paskashpa shuyu kuyurikta rikuy ushapankichi. Chayta katishpa imashina alli rimanata, killka katinatapash yachakupankichi. www.wiñaykawsay.ec killkaman yaykushpa rantita ushapankichi. Ñukanchikta akllashkamanta shunkumanta yupaychanchi. Runa kawsayta shinchiyachishpa katinchi.